Мироносицы течаху ко гробу Твоему рыдающия, но предста к ним ангел и рече: рыдания время преста, не плачите, воскресение же апостолом рцыте. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Мироносицы жены, с миры пришедшия ко гробу Твоему, Спасе, рыдаху. Ангел же к ним рече, глаголя: что с мертвыми живаго помышляете? Яко Бог бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынови и Святому Духу, Святей Троице во едином существе, с Серафимы зовуще: Свят, свят, свят еси, Господи. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Жизнодавца рождши, греха, Дево, Адама избавила еси, радость же Еве в печали место подала еси, падшия же от жизни к сей направи из Тебе воплотивыйся Бог и Человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Ангельским зраком ум смущающе и божественным востанием душею просвещаеми, мироносицы апостолом благовествоваху: возвестите во языцех воскресение, Господу содействующу чудесы, подающему нам велию милость. Внегда скорбети мне, Давидски пою Тебе, Спасе мой: избави душу мою от языка льстиваго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынным живот блажен есть, божественным рачением воскриляющимся. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом одержатся вся, видимая же с невидимыми, самодержавен бо сый, Троицы един есть неложно. Прокимен, глас пятый. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, яко Ты царствуеши во веки. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, яко Ты царствуеши во веки. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, яко Ты царствуеши во веки. Святый мучениче Христов Николае Софийский, моли Бога о нас. Ко аду, Спасе мой, сошел еси, и врата сокрушивый яко всесилен, умерших яко Создатель совоскресил еси, и смерти жало сокрушил еси, и Адам от клятвы избавлен бысть, Человеколюбче. Темже вси зовем: спаси нас, Господи. Премудрости паче словес, от немощи в силу по Бозе дерзновением к деянию себе возвел еси, к видению же востек божественных познаний и высоту достиг совершеннаго богословия, твердаго камене веры, мглы греховныя абие от души прогнал еси и дерзнул еси к супостатом, иже камением ризу души твоея испраша, и подобник тя Владыце твоему показаша, от Едома восходящу, оброщленну одежду и червленну от Восора, темже кровию восход получил еси в Царствие Божие и неизреченная восприял еси благая, страстотерпче Николае, моли Христа Бога грехов оставление даровати чтущим любовию честную память твою. Благочестия истиннаго поборника и в бедах непобедимаго помощника, божественнаго Николая в песнех восхвалим. Сей бо явися в последняя лета звезда пресветлая, просвещающая верных сердца, и со ангелы ныне Троице предстоя, непрестанно молится о всех нас. В шестата неделя след Пасха, 17-тия ден на месец май, неделята на Слепия, празнуваме. В тойже день, в неделю шестую по Пасце, иже от рождения слепаго, празднуем Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа чудо. Света Податель, от Света сый Свет, от рождения воочаеши слепаго, Слове. Неисчетною милостию Твоею, Светодавче Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Аминь. Глас пятый. Спасителю Богу, в мори люди немокрыми ногами наставльшему, и фараона со всевоинством потопившему, Тому единому поим, яко прославися. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Из Отца прежде век рожденнаго Сына и Бога, и в последняя лета воплощеннаго от Девы Матере, священницы, пойте, людие, превозносите во вся веки. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. И о сподобитися нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време Мария стоеше при гроба отвън и плачеше. И като плачеше, надникна в гроба и вижда два ангела в бяло облекло да седят, единият при главата, а другият при нозете, дето беше лежало тялото Иисусово. И те ѝ казват: Жено, защо плачеш? Отговори им: Дигнали Господа моего и не зная где са Го турили. Като рече това, обърна се назад и видя Иисуса да стои, ала не знаеше, че е Иисус. Иисус ѝ казва: Жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя, мислейки, че е градинарят, казва Му: Господине, ако си Го ти изнесъл, кажи ми де си Го турил, и аз ще Го взема. Иисус ѝ казва: Марио! Тя се обърна и Му рече: Равуни, което значи Учителю. Иисус ѝ казва: Не се допирай до Мене, защото още не съм възлязъл при Отца Си. Но иди при братята Ми и им кажи: Възлизам при Моя Отец и при вашия Отец, и при Моя Бог и вашия Бог. Дохожда Мария Магдалина, та обажда на учениците, че видяла Господа и че това ѝ казал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Иисус, Който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим. Защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем, с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение. Защото ето, чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрости изглади беззаконието ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие, очисти ме от моя грях, защото беззаконието си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат, в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение, с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото, да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов милостиве и святаго мученика Никола Софийскаго, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостиве, очисти множества согрешений наших, помилуй ме, Боже, по велици милости Твоей и по множеству щедрот Твоих, очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечный. Велию милость. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Посети мир Твой милостию и щедротами, и возвыси род христиан православных, и низпосли на ны милости Твоя богатыя. Молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательствы честных небесных сил безплотных, молитвами честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, иже во святых отец наших, вселенских великих учителей и святителей Василия Великаго, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийскаго чудотворца, иже во святых отец наших равноапостольных славяноболгарских просветителей Мефодия и Кирилла и святых учеников их Климента и Наума, Охридских чудотворцев, Саввы, Горазда и Ангелария, святаго благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Иоанна, пустынножителя Рильскаго чудотворца, иже во святых отец наших Илариона, епископа Мегленскаго, Евфимия, патриарха Терновскаго, и Софрония, епископа Врачанскаго, преподобных и богоносных отец наших Гавриила Лесновскаго, Иоакима Осоговскаго, Прохора Пшинскаго, Феодосия Терновскаго и Паисия Хилендарскаго, святых славных и добропобедных мучеников Георгия Победоносца и Димитрия Мироточиваго, святых мучеников Георгия, Николая, Георгия и Константина Софийских, святыя преподобныя матере нашея Параскевы Петки, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святаго апостола Андроника, святаго мученика Николая Софийскаго и святых мучеников Батакских, ихже и память совершаем, и всех святых. Молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милостию и щедротами и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородицу и Матерь Света в песнех возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Величай, душе моя, воскресшаго тридневно от гроба Христа Жизнодавца. Светися, светися, новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия. Ликуй и веселися, Сионе. Ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Величит душа моя волею страдавша и погребенна и воскресшаго тридневно от гроба. Христос новая Пасха, жертва живая, Агнец Божий, вземляй грехи мира. О божественнаго, о любезнаго, о сладчайшаго Твоего гласа! С нами бо неложно обещался еси быти до скончания века, Христе, Егоже вернии утверждение надежды имуще, радуемся. Магдалина Мария притече ко гробу, и Христа видевши, яко вертоградаря вопрошаше. Радуйся, Дево, радуйся, радуйся, Благословенная, радуйся, Препрославленная. Твой бо Сын воскресе тридневен от гроба. Ангел вопияше Благодатней: Чистая Дево, радуйся, и паки реку: радуйся! Твой Сын воскресе тридневен от гроба, и мертвыя воздвигнувый; людие, веселитеся. Светися, светися, новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия. Ликуй ныне и веселися, Сионе. Ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Тя паче ума и словесе Матерь Божию, в лето Безлетнаго неизреченно рождшую, вернии единомудренно величаем. Паки и паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесныя, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Плотию уснув, яко мертв, Царю и Господи, тридневен воскресл еси, Адама воздвиг от тли и упразднив смерть: Пасха нетления, мира спасение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Умныя мои очи, ослепленныя, Господи, от мрачнаго греха, Ты просвети, вложив, Щедре, смирение, и покаяния омый слезами. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мимоидый Спас наш обрете слепа без очию, плюнув на землю и сотворив брение, помаза его, Силоаму посла ити и умытися. Он же умывся, прииде, видя свет Твой, Христе Боже мой. Всичко, що диша, да хвали Господа. Слава на Тебе, Христе Боже наш. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите вси ангели Его, хвалите Его, вси силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Сотворити в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Господи, запечатану гробу от беззаконников, прошел еси из гроба, якоже родился еси от Богородицы. Не уразумеша, како воплотился еси, безплотнии Твои ангели, не чувствоваша, когда воскресл еси, стрегущии Тя воини. Обоя бо запечатлестася испытующим, явишася же чудеса кланяющимся верою таинству, еже воспевающим, воздаждь нам радость и велию милость. Слава, глас. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха, двери райския нам отверзающая, Пасха, всех освящающая верных. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Приидите от видения, жены благовестницы, и Сиону рцыте: приими от нас радости благовещения Воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся, Иерусалиме, Царя Христа узрев из гроба, яко жениха происходяща. Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Мироносицы жены, утру глубоку, представшия ко гробу Живодавца, обретоша Ангела, на камени седяща, и той, провещав им, сице глаголаше: что ищете Живаго с мертвыми? Что плачете Нетленнаго во тли? Шедше проповедите учеником Его. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха! Пасха всечестная нам возсия. Пасха! Радостию друг друга обымем. О Пасха, избавление скорби! Ибо из гроба днесь, яко от чертога, возсияв Христос, жены радости исполни, глаголя: проповедите апостолом. Слава, глас осмый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Истиннаго соблюче, еже по образу ума Владыку, и не простречи мысление руки во тречендо моря, разума древо, красному поведение, томительнаго естества, поправши терпением и силою Духа. Праведне ображение, покрывша крепостию страдания, иже яко лучиновит ялони, истекше осиянием, хлиб же верою и любовию, зовем глаголюще, о сардикийская похвало, и вселенней во вере утверждение, яко имуще дерзновение ко Христу Богу, мир дарови всегда испроведьте душам нашим велию и богатую милость. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас; вземляй грехи мира, приими молитву нашу; седяй одесную Отца, и помилуй нас. Яко Ты еси един Свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Днесь спасение миру бысть, поем Воскресшему из гроба и Начальнику жизни нашея: разрушив бо смертию смерть, победу даде нам и велию милость. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.